Hihi. Ya Allah. Kena pasangan ia pada toaq ni nah. Kembeq kendingnya kamu, Zua? Apa jerawat terus? Masya Allah. Dia rasiq merariq terang dia. Iya, jaga. Aduh, baru sih. Kita macam-macam kita kending dia, jerawat-jerawat dia naq. Dia naq tebul dia. Hah? Sebulan, Maq. Kapoq. Hah? Naq kayaq apa? Keping. Eh, udah teman pecah doa kan ni. Pira naq kan dia lampaq. Hah? Kan dia lampaq. Anu ni barang kayaq anu baruq ni, barang kayaq abang kata. Weh meriah tu, Zua. Elu kan awalnya. Weh meriah. Dah. Oh, weh meriah. Dia juga meriah tu ni. Weh meriah tu ni. Meberaya base Bat, pangkenelaq. Engkem be. Beraya base Bat, pangkenelaq. Lain-lain nang uni nanti. Kamu kena sentau, cerdik ni garang okon. Apa aran okon? Apa aran okon ah? Apa aran okon, Zua? Garang okon, nanti kalau garang okon. Bantal. Sentau. Berarti buit jaran. Oh, berarti buit jaran. Wes, Zua, kita okon. Kita okon. Okon mana? Galang okon, galang buit. Eh, jerawatmu itu penuh sekali dia. Harusnya tahu tu. Oh. Ada salah dengan perangan. Seger lah. Oh, iya. Lemaq iya siapa pendaq du Pendi lah neq menontonan. Lemaq iya na anu iya na neq kertis-kertis. Hah? Apa ni nama? Kuat ni, pira ronde ni? Pira ronde ni, Zua? Zua. Zua. Pira ronde ni rame? Pira ronde tanggirang Pendi ni? Hah? Tanggirang ronde kan. Aman udah tu, aman tu lagi. Oh, aman bagi tu. Nanti ronde. Kena kan jenis berpasangan ini pada toaq ni. Ih, keren macam. Boleh eh, pada base. Pada base. Baturung deh. Mari ke dulu apa? Ada juru uleq. Eh, wi, angkaq ndeq ngempuh pas dateng anu ah. Kata Luno. Ana. Aku bendeq tambar berempok. Taliq wi kena nampaq kena. Wah, yang cerita. Ini kita buka apa? Rembaq kejan telu dateng. Hah? Kejan dua juru, ndaq ada Rina. Anaq kanca Reni. Ni dia naq anu je, dia Naq Putra. Mbaq jalan apa? Ajaq baliq anu, baliq Seban. Oh. Taq marah Seban? Tahu. Hah? Ndeq corona. Bisoq ima julu. Baret tu lah, bisoq ima mangan langsung. Auq ya dong, luweq sadang nani ni. Luweq dengan sadang bisoq ima, laguq ndaraq be nasiq ni. Ah, bisoq ima. Amet ni mulai ru Naq Amet ti. Ni mandoq masa dah ni. Brother. Oh, ya baik. No, tahu dah no. Ni aja. Eh, apa aran ni? Korban corona. Apa base timuq ni? Eh, apa tu ni? Baruq naq kah? Apa? Apa base timuq naq okon ni? Buit. Apa base ban buit aneh? Okon. Okon. Tahu apa base timuq? Apa base? Oh, galang okon apa base timuq ne? Sentau. Tahu. Sentau okon. Zua. Apa? Apa base timuq ni? Okon aneh. Base timuq ni. Base tengaq kena base timuq. Kan dia beraya meno. Eh, beli abang du Andy ni. Hah? Apa ni rame tu naq kebetulan? Kira ronde. Ya, aman lagi tu, daun. Eh, bareh malem Jumat, bareh. Terus? Iya deh. Kena dua. Syukur lah. Ada bareh kalau nyari. Gerah mbaq kalah siq Naq Putra. Naq Putra nentoq aran malem Selasa ni ya. Nyari kurang. Negara. Yang berembaq macam tu ah. Araq kan dengan beketuan, Zua. Dia mah nyari, Zua. Oh, seberi tetu beketuan. Sakit pun. Seberi tetu beketuan. Dia mah nuleq ke dia aneh. Ah, kayaq dia mah nyeri. Ada naruh yang Hah? Dia tahu Mia meno. Lalu du cekek. Dia tahu Mia meno dia, Zua. Terang miskin lalu. Ah, ndaq aku gawe ini. Hai. Neh, oh, aran Subro ni, Subro saq laeq senggol langan ke dia. Laguq anaq operasi ni. Ayo no. Ayo, ayo no. Weh, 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 weh. Apa tu ngembus itu labu satu tongkem-tongkem nu dia kan. Uci mini. Hah? Uci mini. Ah, biasa. Uci mini. Dalam mana tu? Dalam Gusti. Ah, film Gusti. Ndaq beli dong kadang aneh sisa dua ni bareh. Dalem Gusti. Eh, nungaq anyam ni dah dua ni. Lu dia gawe ni dah. Naq Putra ya kuat laloq ya. Tegar lah. Anu naq boyoq film Gusti. Aduh, Gusti. Bikin apa? Terus TV nu kan? Ini ah. Kita jarang, seminggu lamun perai semalem. Iya, iya. Ada terus TV nu. Bagus. Lele di belakang dia. Lalu si pesedot tu si film Gusti no lah. Deq. Eh, tanaq pinaq sampan tunjan, Zua. Tahu. Baru main dah. Enak ah. Hah? Ah, tunjan-tunjan ni lah. Sampai lecok dan letar. Cuma ni enak sekali dua, Zua. Apa? Ni enak sekali ni. Ni. Satu, dua, tiga. No, awaq penyampe no, uang-uang bayan. Oh, di mana apa ni? Kamu setunggal awaq penyampe, di mana mau ya, Zua. Di mana ni? Ingat daya bungu sedoa. Enggak, entah nani apa. Ha. Laguq anu ni tiap kali. Kemboyo film Gusti tiap boy. Ha? Ya. Kepala je ni. Nya kena kembit dia, kepala nya kena mojok ke dia. Saya kan jangan nelpon dia. Ha? Kepala. Ha ni je. Eh lah. Dia bener arah naq beraya dia. Ha? Terara nan. Astaga. Angkaq dia bermasker. Angkaq dia bermasker. Eh lah, oh, nelpon dia. Angkat, angkat, angkat. Woi. Buya. Buya pelong Gusti. Kita jalanan. Nah. Ah, ini ada. Nah, ni ton mai naq klip ni, boy. Hah? Aku ndeq mele syuting sih, ndeq mele terekam sih aku kamu jan deh. Deh, boy. Kembeq jan. Semua. Hah? Semua. Kembeq nah. Hah? Toq ni noq anang ni. Mara rusaq ada YouTube-YouTube penuh no ni. Girang benyanyi noq, pi eroq kapi isi nah. Tahu? Aneh taq aneh naq? Kau syuting. Iya ndaq ni? Ah, iya lah. Eroq di sini. Oh, nama jeruk poro tunggu milu. Mana? Oh, jadi elektrik doang. Jadi elektrik doang. Ni anang ni. Jangan dulu. Dong deh. Tahu. Jangan taruh dulu. Jadi tukang set. Jadi, oh, ya jadi setan tu. Jadi setan. Wifi anu ni. Ne lu safari, anu, sayur jengkol, anu, sayur kol. Safari sayur kol. Safari sayur kol.